sils el mei er a rebek el chad el ngar tia el viewer er tia el show er chelecha el taem, aki kmal mereng a sulel a TMC el kuk mlo sebecham el mei er tia el special episode. Me aki mereng a sulel, me a louchais el uase me a ungil a eanged er a Belau, meringel a sils, ungil a cheluut, e dirkak a meklou el accident er kim rirenges er aika el merko el tela klebesei. Me a le bo de beluu er a Belau, me aki mereng a sulel a rechad el mlo sebechir el mei e kuk orrenges er tia el show, me aki appreciate viewers, me a rechad el oltobed er tia el show. Sulang e Julie. Kede kora kmal di mereng a saul, mereng a sulel a TMC, e mereng a sulel tirka el mekekerei el chad el tir er chelechang a kora oba tia el teletelel a ureor er chelecha el domes er tir el ngalek er a skuul, omes er tir a ngar er ngii a dirk ngar er a skuul er a Mindszenty, e ngar er ngii a dirk el mla tuobed er a Palau High School, dirk mlo merek, me kede mera el dmeu a rengud er a remekekerei el chad. El uase te kmal blak a rengrir e oureor e, el uase a ta er a klebesei, kede kora mo unseen er kid, e. El uase a ta er a klebesei tirka kid el ngalek el meruul aika el ureor, aike el bek el ureor el loruul er chelecha el summer, a kmal mo klisichel a beluu er a Belau er a ta er a klebesei. Me ng mera el mo ngerecheled kid el meklou el chad, e solang e mesterir a techellir, e osiik aike el techall el uase, me ng dmeu a rengud er ngka el tia el TMC. El uase ngar er ngii seikid el techall el omesterir a rengeasek el kmo sebechiu el mesuub aika kid el tekoi er a TV, me a tekoi er a sound er tia el system, me a kede kora melekoi el uaisei e ng sisebel a skuul e sulel el mera el mei me kede kora di uase kede di kauklatk er aike el bebil er a meklou el tekoi er a Belau, aike el eight principles, e di omeruul a mekekerei. Me ng diak a desal kmal uase kede mesaod a kmal meklou el omeruul, e a kekerei el tekoi el derellii er a blai me a buai me a kuk di dengar er a kldibel. Me kora ng ulemolsek, me kora lmuut el kora orolid er tia el dedu er chelecha el chedeos. Ng diak kmal mesaul e ng ke bai mlo meklatk er kid el uase ng kmeed a lsoiseb er a skuul, me ng techelled el mereng a sulir a parents, me tirke el chad el kilengei el hire a students, me a young people, mo oureor er chelecha el summer. E se kot el kora olecholt el uase ng ngar er ngii a trust er kid er a rengeasek. E kid sel debo er tiang e kede medengei el uase sel tirka el lorurt er tia el studio a mekekerei el chad el meduch aika el rokui. Me ng kede mereng a saul e mereng a sulir a parents me a resensei me a administrators er chelecha el taem e te kuk mla ready el melai er a rengalek er a skuul, me er a skuul el ngar er a kinder el mo lmuut er a PCC. A bo lsiseb a skuul er chelechang te beches el ngalek a ngar er aike el beches el class. Me kede kmal mereng a sulir a rengul er aika el skuul, e kid a mereng a saul e kede mlo sebeched el dedicate er sel mlo merek el show el mo er a Mister Masa Mesiou el ta er a pillars er a modern education er a Belau. Me ng chelechang me kede dirrek el acknowledge er seikid el taem, ng temel a sisebel a skuul me kede mereng a sulir a teachers, ng meringel a urerir, e merekong e kmal soak el encourage er a, kede mo semeriar er a rengeleked, kid el parents, grandparents, a mekekerei el mo lmuut er a remeklou. Me bo el blak a riribil el semeriar el mo er a skuul e ng tia el beluulechad a lak de ngar er a skuul e ng kede telkib el kora mo sebeched el uase kede mo meoud el omekeroul a delengcheklir sel bo de meklou el chad. Kmal, el kora, kmal, er tia el chais kid a kumerang el uase ng ngar er a urungulel ngka el taitorio er kid, me ng dirrek el ngar er ngii a lomdasu er ngii el kirel a mo minister, ng diak sal kmal, ng kora mla er ngii er a se ng ke te mla approve er ngii el mo Minister er a Education, me ng mo er ngii a beches el minister, ak kora dimlak sal nguu seikid el information, me ng ak oumerang el uase te mla announce er ngii e mla er a tele talk show er a Palau Wave. Oh, okay. So, dimlak, I wasn't quite sure, me ng kuk mo ta er a sils e kede mo oker el uase. Sei kid el blingelel a Ministry Education a locha bla el di sel mo loko er ngii er ngka el Masaki Emesuo, el ng uaisei, a kumerang, se er a langa al, a loungerachel er aikel tekoi er a education, e ng mle betok a hong el meluches, betok a babier el me a textbook el dilu, le aike kid a kumerang el uase tia el okedmeklel a textbook, e tokuni tekoi er a Belau, le ng diak a llechukl el kmal uase ng sebechir a rengalek el lousbech el mo ngar er ngii, ng di ngar er a kora, a bo dolechou er ker me ker me ker, e kede metik, ng diak el ngar er ngii, le tirke el kuk loungerachel er sel uchelel a ngar er ngii a lilu el rua Josko, ngike el chairperson er a Language Commission er a Rechelechang, Josko Malsol, tirke a riruul aike el tekoi er a, se er a kuk lengar er tia el bilingual, te riruul aike kid el tekoi er a, omenguiu el tekoi er a Belau me ng ngar er ngii el diak el. Ng di ng kora dimlak a liluut el mo olsii, e dimlak a ureor el merael el kmal uase kede tengerengar e meruul er ngii. Le ng kora uai a di blo derellii e oitii. Ng di el beches el kora omdasu er a beches el tekoi el waiting me a ngar er ngii a renaissance er a. A se ng soad el mo medengei a tekinged, e soad el mesuub a tekinged, e soad el chad er a Belau, e me chelecha kede kldmokl. Sei kid el tekoi er a omengetmekled a kmal klou a belkul me a rengeasek el mera el mei. El dul uase doluches aike el tekoi er a Belau, le ng kora ketenged el mo meluches. Ng diak el sal ketenged le ng ulemuchel er a nairiterir el dirkak bo llach, e a Masaki Emesuo a kmal ngiluu el mo er a skuul me. Kemam a resensei e mlo er a, aki mlo er a training el uase sel olsisechakl el omoruul, e mlo remuul a lesson plan sel kirel a kora social studies, me aike el tekoi er a Belau. Sel cultural profile a kmal tilobed el, Palauan cultural profile a kmal tilobed er a se er a temel a Masaki. Ng kmal mereng a sulir tirke el, le ng it's a team effort. Sel oba ta el tekoi, e se kid el tekoi el ta el tekoi er a Belau el oba ta el tekoi, a mera el soak el tekoi a Julie. Se number one er aike el guiding principles er a kuk PCC, aike el kuk guiding principles el oba er a PCC, a number one a teamwork. Kede oba ta el tekoi el meruul a doruul. Sel, me a cheldebechel me ng uaisei. A cheldebechel a doba ta el tekoi el meruul a ruoll e ng merael me kldmokl el mo er sel tkul er a bab el sebechir a rebek el chad me ng kede kmal kora. Kmal mesaul tia el teamwork, a kora mo melatk er a betok el chad el meliokl er a beluulechad a bla. Sel lousbech a example er a teamwork e te ousbech er a iakiu. Ng diak el sebechem el bits e kiats e, ngar er a beis e mo er. Ngii el kakerous el part er a klengar er a kakerous el chad a meruul me kede mereng a saul e me a soiseb a skuul me kede encourage er a parents, a preparation er a rengelekir el mong, e me a dirrek el omeksemeriar a rengelekir el mo er a skuul, me kid el kuk di mla mo meklou a rengeleked me ngak a kmal soak el encourage er ngak el mo er a skuul me ng rirengesii a ta er a staff er tia el blai el mo er a law school. E ng kmal kired el encourage er ngii di el chad. Me a oba er a skuul mo meruul a kall, me a oba mo meruul a ngerang, e bo mrelease el best el sebechem el ngar sei kid el major er kau me ng. Kede kmal mereng a saul e kora soak el kora attention er kid e me ak bo dulii tiang me a ltang mo sebechir a rechad el uriul er a show e te mo, kede mo find out el uasei. Ngera chisel sel Belau Family School Community Association. Oi. Se BFSCA. BFSCA. Uaisei. Yeah. Betok el chad a mle champion el remurt er ngii, uriul el kirel a Mister Toribiong me ng ta er tir, me tirka el Mister, me sel tirka bebil kora mla behind the, tirka el mla forefront el community, a rua Hermana Umetaro, me a kuk bebil er a, Aki, a mera e ng kora mlo er ngii a technical difficulties, e kemam a tia el lmuut el mermang, me aki mlo lmuut el kora di omeklatk er kid a ikel leai el kelbiil er a klechibelau, aike kid a tekoi er a omengull, respect, tekoi er a ngerachel, responsibility, tekoi er a ureor, occupation, a tekoi er a olengeseu, obedience, me a tekoi er a odingel el mo er a rechedad, visit to kin me a others, me a klengar er eou el reng, me a klengar er eou el omelekoi me a omeruul, me a omecheliu er a rechad, sel English e ng care and compassion. Ng ngar er ngii sel kuk uase omecheliu er a telungalek, e mesa lousbech me aike el lousbech er a ngosuterir. The concern for needs and problems of family and help them help themselves. So, aike kid a kora blechoel di dodai er tia kid el decheduch, tia el show, le kede di kauklatk el rechad el rokui a blechoel medengei aika kid, ng di, el tela beluu el bebil er a taem e sel bo lemeringel e kede mo omes, obes a bebil er aikang. Ya, tang, kede mo obes le mo melai ngesonges er a omeruul, e kid a kmal blechoel, el chad er a Belau a kmal practical, e kede kmal blechoel chad er a omeruul, e ng di kede sal, uase kede mle, mla er a skuul er a, uase ka bo, ka mo ouchais er ngak e klou saikang. Ng kora meklou a Julie er a lolsisechakl er ngak a delak el ngar er a mesei. Me ak bong e ak blat er tia el mesei, me ak nguu a drawing el mekdrawing, ak mo tia kid a blum, me tia el bla brush, e ngii a mera el dolengei er ngak e mera el doruakl e kmo el uase, kemam aika el locha er a uldesuem me a rengum, me le omluches er tia el babier, tia el babier a mo remir. I see. Me ak kora me, e lak mo metik ngii el babier, e mera el tobed a cherik er ngak el uase ng kirek el nguu tia el mo ua ia el telengtengil a klengar er ngak, me ng diak kubes aika el omeruul. Ak mo nguu a kerrekar, e a bo kulal mera dait, ak nguu a kerrekar el mei, e nguu el mo dolemii tia el ta er a dait, e ngii a uase ng diak, kousbech er a bedengem, tia el chimam el mo dolemii tia el dait, e kuk nguu el mo uaisei, tia el bo er kau, tia el bkul a chimam a kuk mo ta er a, me ng ousbech er ngii el kora ua ia omolkael er a kuk next el dait me. Oh. Ng kora kmal practical, kmal, e? Kmal mesaul e. El a ko uaisei er tiang e a lotkii a ta er a ua kid el dirrek el bla er a skuul, ngar er a bab a skulel. E me, e kora kmal omes a rechad er a blil e ng omes aika el mesei el loruul me a remechas el mesosaod, sel bdelul a uasei. Tirka ng diak lousbech a measurement, e ua tia el aikid. In the end, e ng mlo subii sei kid el subelel. E ak kora melatk er sei kid el tekoi el melekoi er ngii el, ak merael el me melatk a ta er a sharing el ng kora, aika el de share a kede di medengei, ng di kede di kauklatk. E ak mo lotkii tia kid el tekoi el uasei meltii a kederaol. A meltii a kederaol, a leko sel tia el tekoi el uasei sel tobed er a blim, e ke mesa blim, ke mo medengelii a blim, e merael, ke merael, e a ta er a rubak a, e ngak a di blechoel di repeat a loker aikang, e a ta er a, ak te mle kmo el uasei, e le a ngelebelkul tiang a uasei ke mesa blim me a delengcheklem, e nguu el loia er a chelsel a rengum. Me sel mo er a ele ng diak a mterekeklii. O ele ng diak a lsoam el terekeklii a delengcheklem, ng isel a telungalek er kau. Ng diak kubes er sel tekoi el me lmuut er chelechang. Se me a klou a belkul, me ng diak kubes er tia kid el meltii a kederaol, ak uasei. Tia klou a belkul e ke nguu el loia er tia el, ng diak a mterekeklii tiang, ng diak a moruul a kora mekngit el bo terekeklii tia el blim, Me a beluam. E kid a medengei el uasei, me ng kede mle ngeasek e merael el mei, me klou, me kede medengei el uasei, ng ngar er ngii a torech. Me kede dmor e medengei el uasei, me kede dmor e merael el mo aiamar e bo msodau. E ng ngar er ngii di, aika el rokui el tekoi a di ngar er a chelsel a siukang er kid me a omeruul. Uaisei. Ng dirrek el kmal ngosukid aika kid el tekoi el kmal osisecheklid el uasei. Aika di dodengei me ng tia kid el di ikaingeseu, e karuruul, e kasisiich, e aika kid a kmal, me kede melai a subeled er a blai, melai er a rael. Uaisei. Ng kora mekekerei el tekoi ng di kmal meklou a belkul. Uaisei. El uaisei, el kmal uaisei. E le ng kora di osisechakl a rokui. Uaisei. Me a dengar er a kldibel, me a dengar er a rechad er a Belau a kmal, ulak mal di mo repeat er sel ngii a Padre Felix, se ng diak a dibus er kid, ng di ngar er ngii el kede beluu. I see. Kede beluu me ng diak a dibus er kid er a Belau. Kede di mo lobes e ngii a se ng kired el di kauklatk. A kora soak el lmuut e Julie el nguu el mo er sel, el mo lekoi er ngii er a uchelel a BFSCA. I see. Tia el Belau Family School Community Association. Le ng bebil er a chad el dilubech, e sola e ng kmal ungil a moktek er ngii, kmal ungil. Me ak kmal kora ta er a uase ng ngar er ngii el chad el dirk melemolem, me a lsekum e te ikel ulemuchel er ngii a ua el ua kid a di sola a mla mo smecher. Me a Hermana Umetaro a dirk ngar tiang. E ngar er ngii a Marirelil Babiel el kmal ungil, se er a uchelel e me ng kora ngelekel a skuul a mlo el mo interview er ngii el mechas, ngka a grandson. I see. Interview er ngii e kmal mlo mechas a rengul el uase, ngka el grandma er ngak a dirrek el kmal ngar er ngii a kora kan, a Rirelil el klou el ungil tekoi. I see. E le a rengalek a blechoel el kora di uase te mechesang, I see, aike el loruul, me ng diak el sal el kuk medengei el uase a tirka el grandmas er kemam, me a re grandpas er kemam a dirrek el kmal meklou el tekoi a bla leruul e retire. Me se er a kuk tia el mesa e te retire, te kmo, o, ngka a grandma, grandpa el tang, a lechub a remle toktang, me a remle nurse. Kmal kora, me kede ngar er a community er chelechang, me te klisichel a community, sel community el part er tia el BFSCA, e. Me ak kora kmal uase alta, ta er a klebesei e tirke el kuk oungerachel er a Ministry of Education a lmuut el uase, ka me dokisii sei kid el chad e dolsiich er ngii. Le ng olengeseu er a, medengelii ngka el rubak e le ng ta er a mle uchelel sei kid el omengetmeklel a BFSCA. Alta me ng kuk mla dua se me kuk lebo el parent association or aike el kuk kerous el skuul. Ng di moktek er sei kid el chad a kmal mle ungil e ng uai el lolai er tirke el bek el ngar er aika el bek el skuul sel mo dmak er a ta er a taem e kuk ngar er ngii a cheldecheduch el loruul er ngii. Me ng, a kumerang, le ng mla er ngii a uaisei kid el cheldecheduch el mla er a PCC cafeteria. Me ng kora kuk ta er a tekoi el uase kuk beldakl aike kid el medal a chad el cheldecheduch. E uase a kuk ngelekek el ngar er a skuul er a Maris Stella, ngelekek el ngar er a Koror, kuk ngar er aike el ureor, me chelechang sebecham el kaingeseu el mo lmei er a okedmeklel a rengeleked er a ta er a klebesei. Ak kora di nguu el mo er sei, mo excited sel dosaod er a skuul. Ilak a kmal, ng kora klou el kmo uasei, a bai sebeched el kora a mo oker el mo medengei el uasei, te kirel, e, er ker a rechad er a BFSCA, e omko me ng kuk ngar er ngii, e dirk ngar er ngii, me ng ngar er ngii a ta er a Dios el kuk ouchais el uasei, te mla mekerang, ng ngar er ngii tirke el mla retire, e ng di ng betok a lkildmokl el mei, me aika el education convention me a ngerang, I'm sure te mla omes aike el kldmokl, le ng di osisiu a tekoi er a aika kid el tekoi el dosaod el tekoi er a omengull me a rua ngerachel me a ureor, kid di osisiu. E kid a okiu aika kid e merekong e meruul a doruul er a bek el sils er a klengar er kid. A tekoi er a olengesenges me a oldingel a rechad me a klengar er a oureng, omecheliu aika el rokui a di omecheliu er a telungalek me a usbechir a rechedad me kid a chad a meruul aika kid. O, kede meruul aika kid. Kede meruul aika kid, el chelecha el taem el cheldecheduch e ng ngar er ngii a rechedad el kuk ngar er a chol el mengedmokl er a tekoi er a cheldecheduch, le ng ngar er ngii a kuk ta er a kemeldiil el mo er ngii a klukuk. Sei kid a tekoi er a klaucheliu, me a rechad a ngar er ngii a meldidurt me a kaudektak e meruul a ududir, tekoi er a klaucheliu. Kede kmal mereng a saul er a techall e ng ua di loutelil tia el klebelau er kid. Oi, me a mesaul a TMC el meskid a techall me sebeched el dulii el uasei, dirk outelil me a ikel doruul er a blid, doruul er a delongeled, me kid me a rekauchad el chad, me a tekoi el buai. Ak kora di ta er a kora dulii er tiang le ta er a kora buai el tekoi el chelecha el taem el kora kmal mengitu er ngii a uase a kabelment er kid a ngar er a non-payday. Non-payday, me ng diak a kmal betok el udoud el dolab el uase kede meruul a ngerang ngerang. Di kora di uase ak chemat er aikel tirkel chad el kuk olab a deruchall er chelechang el uase ng aikel longitu el ureor. Me ng diak a chad el uase te kmal mo metacherbesul er tir. Ua ika kid el tekoi er a klaingeseu el dam el koi me kede kuk me ua ia kasiukang er kid e kaingeseu. El sesei me a sesei e ng mekedmokl a rokui. Le ng a ta er a, me ak nguu a kora ngar er a omenguiu el babier a ikel beluu el meklou el beluu el meklou a telemall er ngii el merau el chad a kmal imis el mo merau. Me te mla bes er a omesiou el mo er a kmal betok el chad me ng uai a donguu a tia el blil a kobra siampe, ng ngerang, el di nguu el chebechebii. Le kede kuk kmal ungil example e ng betok a ngar er eou er a tia el beluu, e kmal di mekesai el chad, e a delongelel a ikei a kmal di ngii me el mo er a betengel. Me ng a kora solang e, a ta er a mera el ngerecheled el kid el ngar er chelecha el democracy a uase Kede mera el ngerengel el chelluul er a tekoi er a lemalt e omeklatk er a rebetok a ududir e ngar er a medal a teremakl. El kmo el uase a omerellel el tekoi a kmal klou a belkul kau el meruul a llach er a olbiil. Kmal klou a belkul e ng mera el kmal ngar er ngii a lebo el kangkei er ngii er a klengar er a ta me a ta el chad. Me ng ongeseklel a dengki, ng tang teblo el sens, e dirrek el ngar er ngii a bo el er a klengar er a ta me a ta el chad. Me ng kede kora bebil er a tekoi el le ngar er ngii a ikel mekngit el policy, sel mildubech er a ngar er a mong. E lang e lak deuai a bla bo dorit me a bebil er a ikel mekngit el policy. E a ungil policy, a ungil llach, a kutmeklid el mo ungil. Mekngit el llach a tomellii a buai. Me ng kmal, ak kora kuk di kmal uaisei el ng a ta er a kuk cheldecheduch e kuk tolai er tirke el mo merael el mo, tirke el kuk remurt, ak di mlo ka beluu er a Oreor e le ng mo er ngii a sengkio er ngii er chelechang. Ungil teletael el mo er a chad el ouchais. Te omeklatk. Le ke melekoi a ungil policy me a diak el ungil policy. Ng klou a belkul. Oi. Klou a belkul e ng a lsekum ng ngar er ngii a milkedmokl, e a uriul e te ongtik el uasei tia mekngit, ng sebechel a llach el lmuut el mo meruul er ngii. O, el kutmeklii el mo ungil. Me ng klou a belkul a ngar er ngii a blak e ngii er a rengrir a remedal a teremakl el mesa a dimlak el ungil mesang el tekoi e pass el mo llach, me a lsekum te mo el mo mesa el uasei tia diak el sal ungil, ngar er ngii a lmuut el ta er a rael, e le se kid a klungiolel tia el kuk minsus ungil kabelment. Uaisei. O, me kede kmal mereng a saul, e mereng a saul el uasei ng kede take care a rechad e ng di kmal kired el mo kerekikl er tirke el ngar er a kemril osengel a rechad. E se kid a klou a belkul. Ak kmal ko di, lak ko kmal semeriar er tia el dirrek el kabelment er kid el minsunsungi. El kabelment er kid el democracy a uasei, a techall a ua ikel lolekoi a Rubas, a Santos Olikong, uasei a techall a ngar tia el mo er a eanged. Me ng kede mla nguu a compact er kid, kede mla nguu a ungil delongeled er kid me a Merikel. Me kede mekerang el de kiei er a chelsel tia el delengchokl el mo obengterir a Rengebard, a Reklel Soldau, e le kede di orrenges. E medengei el uasei a rekil soldau a ngar tiang. Me kede mekerang e dmak el kei, e omeklatk er tir el uasei ikel kuk bebil er a omoruul el tomellii a beluu er a Belau, a ki kmal olengit er kemiu me lak molemall er a beluu er a Belau. Ng diak a ngodech el ki bo er ngii el basio. Ng di ta el tia kid el chimo el beluu el 196.8 square mile er a upland. E ng kmal kekerei el beluu. Klou a chelechedel a bebil, e ng di kid a omdasu el kmo ng kmal chelechedem, el ak melekoi el uaisei, Julie, le ng dirkak a bo lak de dodengei el uasei a Merikel a ta er a taem a mo ousbech er a beluad el, le ikal chad er a Sina a di mera el soiseb. E a Sina a komunist el beluu. Kid a democratic. Me ng kede auanai a dedak el kei. Kede mal auanai. Kede auanai. Me ng kired el mera el mo kaudengei el bek el chad el uasei, chimo el beluu el auanai kid me a rechisina. Alta ng ngar er ngii a remo er sebeched el mo chisina, ng di se taem el kuk er a history. Kuk ta er a tekoi. O, el kuk ta er a tekoi. Ak kmal semeriar el mesaod a history, le sel bebil e ng kede kmo aike el dilubech er a ngar er a mong el mera el ungil policy a mera el deues a redechel, aike el mekngit a mera el tomellii. I see, I see. Me ng sel bo dodengelii a Elise er kid, e kede kmal medengelii el ng sebeched el omes el bedul a klukuk el lousbech a ungil uldasu me a ungil ureor. Ungil kerebai. Ka mo sesei el dekor omes er tirke el kid el meklii tia el RISL, tia el, e nguu el register er kid er a Heritage. I see. Ng kora meklii kid er aika el tekoi er a ngerachel, respect el mo er a environment, el mo er aika kid el ngerachel me a omengull er a melanges me a. Kede dirrek el mer aika el, aika kid, eight principles er kid el Belau. Aika a dodai er aika el doruul, me kede mereng a saul. E merekong e kid a ngeltengat el tia el mensus ungil government el te ngar er ngii a tekoi er a public hearing, ng diak el chelsimer. Oi. E merekong e dirrek el lolak a public hearing, dimlak el ungil a omesodel me ng dimlak a tekinged e ngar er ngii a techelled, ng sebeched el lolengit el mo er ngii a techelled el kede kmo klou a belkul a lsekum ng ngar er ngii a kmal klou a belkul el dimlak a rrengesii a bo lodengelii a remerreder er kid. O, e ng kid a dirrek el mederir, e dingerir, e part er tia el beluu, diak de sei a metemellang e lak debong. Me sei kid a bai klou a belkul el uasei, a lebo er ngii a urereall, e bo de ta, ka tekoi, e de bo de mesterir a remerreder. O, oi. A de ngar er ker e dolekoi el molekoi el molemad, a de betok el ngar el uasei tia klou el belkul el tekoi el ng sebechir a rechad el ngar er a Ngcheangel el mo er a Otsarikii, e bo dedak e merekong e de bo dolekoi er a remerreder el tekoi er a ongesecheklel a cheral a dengki, ng ralm, kuk soldau a mermang, e ng kired el mo kaudektak e uasei, me a leme te mo er ker e mekerang, le kid a ngar er ngii a compact er kid me a Merikel, ng ngar er ngii a rechad el kuk kmal medakt el uasei ng ngar er ngii a rechad er a Merikel a mla mer a Belau, oi, kede mle kongei er tir, le ng di sebeched el di kid el protect er kid er a betok klou el beluu el Sina, uaisei el mo er ngii. Me kede uchul me kede sechelir a Merikel. Oi. Me kede di, ng di kid a ngar er ngii a tekinged el sebeched el dmu ikel domdasu e discuss, ng open a rolel a discussion a tekoi el me duubech er a Belau. So, el time e ng techall el sebechel ngar er ngii a uaisei kid le ng kora betok a merael mei. Ng di klou a belkul a dengai a klemera el tekoi el bo er ngii a omes a dimlak a di tekoi er a di remurt er a. Uaisei. Uaisei. Me ka bo mle, el kmo kuk mo soiseb er a skuul me, el kmo a beches a students el, oi, el PCC. Ng beches a rengalek er a skuul el mer a PCC er a start a skuul er a August 16. Me ng registration e dirk mle mo, so, ak di kora oldubech er tirke el kuk mla er a high school e kora dirk omdasu el uasei te mo er ker. Ng betok a programs er a PCC el sebechir el me omes a mo er a website. O, e check, ia. E check. Ngalek a meduch. A, I see. A kora di lmuut el kora nguu tia el techall e solang e ouchais er a kuk di chisam el Maiberel, el ngar er a Maiberel, er a elii e solang e ki mlo er a PCC, CRE. Solang e tia ua el ongeru el taem el ki bong el tirke el sensei er a PCC, ki tmeklii a techall me ng mo sebecham el mo er a ngar er a Maiberel er a Oreor, a CRE. E rongesterir tirke el ngalek el oureor er sei. Te meral, a kmal chemat er tir me omesubir me aike el ureor el loruul el uasei tirke el kuk ngar er a leng, te di kmo agriculture, me sel bo losaod er ngii a kmo, tirke el di le ngar er sei a uasei ng merang, kid el encourage er a rengeleked el uasei bo melai a agriculture, le ng diak di tekoi er a a uasei ke bo ke melalem a delom, le ng ngar er ngii a research el kuk el associated el obengkel sei me ng, el kuk kora mo research el kmo ngera doruul a koias, me ngera doruul a ikal propagate a ikal delom, me ng meral kora ongasireng a ikal, me ka longetmokl er sei. E mo er sel, me ak mo ulekum a rebek el chad a mo omes a ikel ureor el loruul, e mo sebechel el mera el nguu a klou el udoud el nguu el msa college, me ng remuul a ikel urerel. E le sel ikal a diak a, ng uai el mla mo diak a, bai di ngar er ngii a, me ng ngar er ngii aika el kimiles er a elii. Me ng kora ta er a ureor el uase ng kired el tia el omesuub me tia el, me te kmal practical. Kmal ngar er a practice el uase kede rullii tiang, e nguu el, le te ngar er ngii a ki milsa er a, le te kora mesa me a klsebuul. Kmal ungil a ikakid el loruul e ng mera el, e a group er a ngar er ngii ng di kmal expensive. A kelel a kmal meringel a cheral, me ngka el scientist el ngar er sei a kmo se a kelel a tia el tiau a kmal meringel a cheral. Le ke ng uai a dolim tir tia el rua reefer. Kid el omekar ngka el tiau, me ng di le ngar er a uaia el de, a di ngii a di nguu el ngii me tia el me mekelii ngka e di tang olong el omesuub e. E tia kmal meringel el omesuub. E tekoi er a ua ngerang available. O, oi, e le sei kid el ikang a ua ia blal stop a urerel, le ng dirrek el kmal, ika a kakerous a udoud er ngii. Omdoud er a rechad el oureor, omdoud er a rechad el ngar er a omesuub, omdoud er a, me ng kora ua ia bai lolisiich er tia el ngar er ngii er a Ngatpang. Tia el ikal a bebil er a ureor. E bek a bil Ngatpang, sel a kumerang el uase a Beliliou a kekerei er a ngar er ngii a, el. Oi, ikakid el kora sustainable a kmal kired el kmal doldubech. E kemam a remechas a kora tia el Maiberel a kora, le betok a ikal mesei er a beluu er a Oreor el di mla mo er ngii a metemall er a daob. Soiseb a daob er a bebil er a mesei er a rua tia kid el beluu er a Meyuns, me a mo er a Mokol, mo bedul Ngerkesoaol, a di me soiseb a daob er ngii me ng oeak tia kid el trip er kemam e te kmal olengeseu el uase a ki sebecham el eko e mesa basio er kemiu, me a le te ngar er ngii a rolel. E kede dmak kid me a agriculture er a beluu er a Belau, plus er a Koror State. Me ng, a kumerang el uase ikal bebil er a beluu a meruul, a Ngiwal a bebil er a kmal, Ngerchelong, me a ikal Ngaraard a kmal, me aika kid el kora, e deka sisiich er a delongeled, a kumerang el uase. Kom lo kora lekong a, sei a rechim el ngar er ngii a ikel identify el tela el dait el kora, oi, a sebechel el ngar er a ikel kora, o, o, sebechel kora salt water resistant. Oh, ngar er ngii a. Ia, me a bai ngilai a di tiu. Aki ngilai a di tiu me a mle betok me a mera el uase a remechas a mo dual me a di tir. I see. Ng kora challenge el mer kemam. Me ng kora kmal soak el nguu a techall el siulii, uaisei er a kuk uase a Maiberel el since 1993 e tirka el mechas a, tia el bai er tir a kolta er chelechang el renovate er a chelsel. E solang e me a klou e ngar er ngii a fundraising er tir el kora di uase ki mla mo merek a ureor er a renovation me ng ngar er ngii a fundraising er a klou kora 10 dori el ua 5 dori. Sel Hokkons, Senator Hokkons Baules a ulangas. I see. Oi, me ng, me de da sar a de sel uak di me stop by. E solang e a bai a usbechel a bai a kmal betok a rechad el me usbech er ngii. Di kora ta er a basio el kim, me sel a rechad el me meruul a chelsel er tir, sel usbech er ngii. Kede mereng a saul e kom ngar er ngii sei kid el bai er kemiu el sebechir a rechad el ousbech er ngii, ak medengei el uase ng mla ngar er ngii a fundraising er ngii, me a ocheraol, me a house party, me a cheldecheduch, mla ngar er a sei kid el bai er kemiu me ng. O, a second floor er ngii a lousbech er ngii a Palau Conservation Society. For the longest time, e kele bla bo lluich me a derengei el rak el ngar er sei. Me ko bai kora ungil example el as a group, a women's group, el mo er a kuk tirke el kuk kemam el dirk oureor el kirel a ikel kuk group er kemam, le kom kora ungil example, le kemiu tia el dirrek el mla mo er a check a dait, me ko bai mla mo me a dmang a ungil dait, me sei kid a kede mereng a saul e di a ta er a taem e kede kuk mo check er a, me aike el kakerous el group er a redil, aike el kakerous el menu er a usbechel a dait, a llel me a chelbedel me a kakerous el special a menu er tir, e aike me a le meklou a belkul e betok er kid e dirrek el brak e betok a rechad el dodengelterir el sel bo losab a kukau, e te di nguu a techel e chemoit a chelbedel me a llel. El kall el kmal ungil er a, kmal ungil er a eou. Me sei kid a di sel bo dousbech a demok e kid a kuk kora mo melai me ng klou a belkul a de share each other el uasei. Ng ngar er ngii a rechad el omngai kid el mei e te mai, te mechar, te mekerang. I see. Ak dirrek el sulir kora ng ngar er ngii a ta er a kid el Belau a kmal kldmokl sel dekora kmal mesaod a tekoi er a cheldebechel, e ng ngar er ngii a bek el cheldebechel er a bek el beluu. Loeak a siukang, me ng ngar er ngii a ikel kuk beches el cheldebechel el moktuba. Me ng sel kuk ta er a tekoi a tekinged el mei, e solang e uase ikel cheldebechel el loeak a siukang a dirrek el kmal ungil a dolsiich. Ng kired el dolsiich. El uase doluut el olekar aika kid el cheldebechel er a beluu, le ng kora kak ngii me aika el ngar er ngii el dimlak cheldebechel, el mo sebechel el ungil, I see, el remurt a chimo el beluu, le kede rokui el di betik a rengud er a beluad me a beluu er a Belau, a kumerang el uaisei. Me ng dirrek el a lak dolisiich aika kid el cheldebechel a beluu el okiu a siukang, e ng ua dongitechut er tia el klechibelau er kid, le aika kid a olengeseu er a telungalek me a family me a community. Er a rolel a okedmeklel a beluu. Me a ua ikemam a rechad er a Melekeok er tia el ureor er a Ngerdok. A Ngerdok a di chimo el lake er a Belau, e di chimo el lake er a Micronesia. Klou a belkul a sel ureor el merael er ngii. Me sei kid a ko dilu el uase sel lluut el mo er ngii, sel bo el ngar er a August, August schedule. Oh. E kede kora mo dmu el oltemedad. I see. E klou a belkul a tekoi a ua ikei kid me ng di kmal mesulang sel isei er a remechas a Maiberel, e ng kmal encouraging el olengeseu, el kom olengeseu er a tekoi er a organization, family support, el mo er a tekoi er a education, e me a tekoi er a farming. So ng kora rullii el mo semeriar el uasei, kired el kuk, alii, kired el mo kerekikl aika el dengar er ngii e kuk mera el bedul a ikel soad el mo er ngii el omelisichel a rechad er a beluu me a telungalek me a kebliil. I see. Me kmal mesaul sel tiang. Uaisei, kmal mesulang e. Tia kora kede di, e di ngii a kmal el uase kora mle de dul saod er ngii er a uchelel el domuchel el tekoi er aika el eight principles er a tekinged er a Belau. Klechibelau er kid me ng kede medengei el uase sel dengar er a bek el kldibel e ng kired, a telungalek er kid me a tekoi er a buai, me a tekoi er a blai a kmal di dolsiich el loia aika el eight principles er kid. I see. Kede bai, el sel dorael el bedul a closing, a kora bai olengit er kid el terung el uasei. Kede dang, e kede kora di kede rullii a poster er aika el, uaisei, el principle er aika el kerebil a klechibelau. Le ngar er ngii a rechad el mla mo oker el uasei, ngar er ngii aika el kerebil a klechibelau el di mo saod. O, oi, me kede mo remuul a sesei, kuk ngar er ngii a sel cheldebechel. Kuk mei, mei el merous a delongelir. Uaisei. Te kora di kauklatk el uase mekekerei el tekoi el meklou a belkul. Me ng diak el sal kmal, el kora uase kede di aika el tekoi er a omengull. Uaisei. Me a tekoi er a, di sel, se kid el ta er a taem e kede kuk di me mesaod a ikel kuk downside. Uaisei. Le ng sel dua se tia el kede omuul el imis me ng kuk mo dikea dedu ikel diak. Uaisei. El ua se kede kmal melengmes me de melengmes el imis, ng diak. Se diak el Belau. Uaisei. Le ng a lsekum ng kede melengmes e medengei el kmo tia telemall, le ng diak di dolengmes el mo melemetemall a tekoi, e dul ua se kede oukolular a metemall. Uaisei. Diak, ng ngar er ngii a kuk tekinged el kirel sei. Uaisei. Me kede kuk, maybe ta er a taem el ua ika kuk dosaod a ike kid el downside er a Kirel. E ngar er ngii aika el legend er kid el ua se ochotii sei kid el uaisei, teletael el doeak ngii, me ng bebil er a kora, ak kmal mo, ak kora mo semeriar se kung aike el kid el legend el ua se kede omengakl er a rechad el ngka a kmal mle ua ngerakl se er ngii el chad, e sei aike kid el kora. A telengtengil a klebelau, me sel a Labea a Dersai. Aike me a ungil el cheldecheduch. Uaisei, me a ngar er ngii aike el kora olai, itnger el ngar er ngii, me a lsebeched el suub er a A teruich a diall. A teruich a diall. Kired el noutaikang el ta el almei, e kede bai dirrek el kora mo kuk mesuaseng er aike el klim, ng ten el meklou a belkul el cheldecheduch er Belau, e pung me a rechad a mo er a keblirir, e oker a rechederir el betok el grandparents a medengei kang, me te kuk mo, ka mo story er a Labea a Dersai, e tiang kmal ngerang mesaod er ngii. Ng ta a teruich a diall, ng rubak er ker, oi. Rubak er a Irrai, e mlekerang e mo uaisei. Aike el merael el chisel Dirrengulbai. Dirrengulbai. Uaisei. El lmuut el betok el ngar er ngii a Bekeulbechab, no? Bekeulbechab. Bek el beluu a ngar er ngii a cheldecheduch er tir. Cheldecheduch er tir. Mo tedil. Mo tedil. Oi, so kmal betok a ungil cheldecheduch er Belau. Kmal mesaul a TMC el meskid a techall. Me a le uaisei, e kede mermang er a ulebongel er tia el kuk episode er a, medengei el uase sel tia el program el dedicate er ngii sel mlo merek el mo dechelel tiang, e solang e el kirel a Masaachi Emesiochel el ngii a mle minister, ta er a miluches er a constitution er a beluu er Belau. E solang e mlo smecher, e dirk mlo merael er a delongeled. Me kede kmal nguu tia el techall e kmal mereng a sulir a TMC, me tirke el rokui el viewers er chelecha el sils. E se kom kmal mesaul er a temiu me a techall el merek. Me ng mo kuk medengei me sel kuk next el betok el kasoes. Kom kmal mesulang.